Alamat di mana Ridwan ini? Terusan. Hah? Jago lah. Balik mana, Pak? Balik depan Dekranas. Sini ngelapor apa? Ngelapor apa sini, Pak? Hah? Sini ngelapor apa? Penganiayaan, penuduhan. Penuduhan. Cak mana, Pak, cerito? Kehilangan, kehilangan anak dio. Keadaan jagoan dio. Nah, kompor gas ya, Kak. Ya, kito dak meraso dak bersalah kan. Langsung gocoh dio. Dia tu siapa, Pak? Dia tu, Pak? Otong, Otong. Ya, dio tu yang punya warung atau siapa? Dak, dia jago, jago eh. Tapi tu galak juga, jago segala jual apa-apa di situ kan, aku tahu tu kan. Itu punya siapa toko tu? Ada rumah makan keadaan cak itu. Oh, dio tu cuma nyago bae. Iya. Tibo-tibo hilang dia nuduh. Iyo, langsung ngocoh, kita gak ngenceng, nyabut lading gitu kan. Nyabut lading dia. Dak dulu kita layan ini kan. Apa, Pak, yang digocohnya kemarin tu? Inilah yang bawah ini. Aku bae. Dah, ya. Apa, Pak, yang dituduh barang tu, Pak, yang diembek? Itulah yang hilang yang kata dia kan. Kerja sama tadi. Apa alasan dia nuduh gitu? Tak tahu aku juga mano dia tu, Pak. Langsung ngarah ke kita tu dia tu kan. Berapa orang yang ngebut tu? Dia dulu datang wong duo, cuman dia dewek kan. Cuman dia dewek. Iya. Dia langsung nuduh-nuduh eh. Iyo, dia nuduh langsung main tu, kita tak seneng bae. Ngeluarke pisau dia? Dak, lu enggak. Cek tu sudah ngocoh tu dia cak. Nunjuk-nunjuk bae. Ngancam eh. Tapi dak tejingok eh. Dak, dak dicabutnyo, tejingok ke mentul lading ya. Iya. Dari tangan kosong dio. Iya. Nganu ke kita kemarin tu. Ado wargo dak yang bantu apa misal kok? Dak, ado nyingok lah ya, ngapo wong keluar lah nyingok kan. Iyo. Kalo kito dak ada ini bales, amen kito bales, kito rami keluar, keluar. Jadi sudah itu langsung balik gitu? Iyo, dio langsung balik. Jiku kito langsung ini bae jiku. Mana kito temui bae jiku. Dia saling lapor apa mana jiku kan, temui. Payunyo dia aku arah sini, dio balik arah ke situ. Oh, itu keadaan. Jadi dia ngebuk tu kata alasan untuk kito tu maling. Iya, cak itu. Di tempat jagoan dio. Heeh. Tempat yang hilang, yang hilang atau jagoan dia. Dak katik, segalo dak katik apa itu kan. Ya kita merasa dak nian kan. Iya. Kecuali kalau dia bisa buktike. Nah, ini video apa dia ni apa kan. Kita merasa itu. Nek kan apa dak nian. Iya. Kita merasa dak seneng lah, malah kita cacat kan. Itu TKP itu di mana? Di rumah, rumah Limulu. Dio datang nemui kita tu. Oh, dia datang ke rumah kita, Pak? Iya, aku temui, kira-kira aku ngapo dah. Iya, iya. Oh, dia datang ke rumah kita dia eh? Iya, datang ke rumah. Depan rumah nian, Bu? Nah, toko yang uji dio hilang tu di mana? Depan Dekrana, tempat aku tinggal wong tua ni. Dia tu ibaratnya depan Taman Pelangi eh. Nyago toko situ dia tu ibaratnya. Iya, jago malam eh. Jago malam. Jangan lupa subscribe, share, comment, dan like ya.